थारे बले मु कतरो खोटी वियो, एक थने छोड़ीने मु हर नानी ती छटी जो। इरशाद फरमाइएगा कि मुर्शद, इश्क में हाथ की नसा तो मैं भी काट ला। मुर्शद, मैं मत देखो, गाँव वंदी मकीजे। सुनो अब, मुर्शद, इश्क में हाथ की नसा तो मैं भी काट ला, पर फिर वंची गया ना, घर वाला नगे पड़ी न, बाप की सौगंध बूट बूट की देने माथो लाल कर दे। मारा भाइयों बहनों, अगर आप मध्य रात्रि 12 बजे के बाद, जी हाँ, मध्य रात्रि 12 बजे के बाद ऑनलाइन आते हैं, तो आपको पाणतिया घोषित कर दिया जाएगा। जी हाँ भाइयों बहनों। ओ, मु कह रह्यो, ये सारा देवता जो है ना, अपने भारत में ज व्या, नी तो फिर लुगाई केती कायो, ये लंदन वाला भेरू बावजी ने तो पूजना ज रही गया।